السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کریسو دوست احباب سب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ ٹائم تھی ڳئے پچھلا ٹائم، پچھلے ٹائم دے وچ اساں دا خوبصورت جیہا کر گھدے ولاگ شروع۔ پیارا پیارا مزیدار ویلیج لائف دے پیارے نظارے خوبصورت جیہا ولاگ نال انجوائے کریسو۔ تساں ݙیہدے پئے وے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ جتنے وی یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ہن، جنہاں جنہاں ساݙا چینل سبسکرائب نہیں کیتا اڄے تک، او ساݙا چینل کر گھنن سبسکرائب۔ خوبصورت جیہا ویلیج لائف پیارا جیہا سلیم کھوکھے والا۔ تے بیل آئیکن گھنٹی وی نال پریس کر چھوڑیسن، کیونکہ ہر آوݨ آلی نوٹیفیکیشن ویلیج لائف دے پیارے پیارے سرائیکی آواز تے مٹھڑی ٻولی نال تہاکوں ویڈیو ساݙی ملسی رہندی خوبصورت جیہی۔ تے تہہ دل توں شکر گزار ہیں تہاݙا، تساں ساݙی ویڈیو انجوائے کریندے وے، ساݙی ویڈیو ݙیہدے وے، پیارا جیہا کمنٹ کریندے وے۔ تہاکوں لو یو تھی ڳیا ٹرک بھر کے وی۔ بھرا تہاݙا ریڈی شیڈی تھی کے، شام دا ٹائم تھی ڳیا، ریڈی شیڈی تھی کے خوبصورت جیہے بݨ کے چلدے پئے ہیں ٻاہر، گھروں ٻاہر چل کے تے تھوڑا جیہا نا نظام اڄ تھیا ودے خراب، جیہڑے میرے زلفاں ݙیہدے پئے وے نا ویور، میرے وال تھی ڳئن ٻہوں زیادہ وݙے وݙے، وال کٹاوݨ دا ارادہ ہے۔ گرمی ہے، گرمی دی وجہ توں کپڑے وی ݙیہدے پئے وے نا خراب تھئے ودن۔ کل پرسوں ڈریس پاتے، اڄ ٻیڑا غرق آیا ہیندا۔ تے ول والاں دی وجہ توں کر کے ٻہوں الجھن ہے۔ اڄ میری خواہش ہے کہ اپݨے خوبصورت جیہے ولاگ دے وچ، سرائیکی کلچر دے ولاگ دے وچ اپݨے وال وی کٹوا ݙتے ونڄن اور پیارا جیہا چہرہ گھن کے سامݨے آیا ونڄے۔ سلیم کھوکھے والا، پیاری مٹھڑی جیہی زبان، سرائیکی زبان دے نال خوبصورت جیہے نال ول آؤ۔ اے پچھوں مائنڈ نہ کرائے، اے پردہ کھڑا ہے، متاں نہ آکھیا کہ بھئی پچھوں کیہڑی شے نال لڳی کھڑی ہے۔ ویسے وی اساں ٹیک نال کھڑدے نا، ٹیک توں بغیر کھڑ نہیں سے سڳدے۔ چلو کوئی مسئلہ نہیں، ٹیک نال وی تے ساݙا واکر وی زندہ باد۔ تے سپیشل پرسن بھرا تہاݙا، مریسو سبسکرائب وی کوئی خوبصورت جیہا، بیل آئیکن وی گھنٹی پریس کریسو، ویڈیو واچ کریسو، تہہ دل توں تہاݙا شکر گزار ہوسوں۔ تساں ساݙی ویڈیو انجوائے کیتی رکھی کرو، اساں تہاکوں پیارے پیارے ماحول ݙکھیندے رہوں سرائیکی کلچر دے۔ چلدے ہیں ٻاہر، چل کے ولاگ کریسوں دلچسپ، دلچسپ دے نال نال تساں مریسو سبسکرائب، سبسکرائب دے نال خوبصورت جیہا دنیا داری دا انجوائے کرویسوں تہاکوں۔ اور سوچیندے پئے ہوسو کہ تیز ٻولیندا کھڑا، تیز ہی ڳالھ ویور ٻولیندا کھڑا۔ چلدے ہیں نا کٹنگ کرواوݨی، تھوڑی کٹنگ توں دیر تھیندی پئی ہے۔ خوبصورت جیہے ولاگ انشاءاللہ تہاکوں، پیارے پیارے سنگت کوں، دوست احباب ساݙے چینل تے جتنے جتنے نویں نویں پراݨے پراݨے جتنے وی ہن، سارے کوں محبتاں بھرا ساݙا سلوٹ تھی ڳیا۔ اور سارے جتنے وی دوست پردیس ٻیٹھن، پردیس آلے جتھے وی رہون، دیس پردیس خوش رہون، تندرست رہون، فٹ فاٹ رہون۔ خوبصورت جیہے انجوائے دے نال چلدے ہیں ٻاہر، ٻاہر چل کے تہاکوں کٹنگ وی کروینے، ݙکھینے، کٹنگ دا وی ولاگ ݙکھیسوں اور نظارے وی ݙکھینے پیارے جیہے ویلیج لائف دے خوبصورت جیہے۔ گرمی دے وچ انجوائے وی کرویسوں اور انجوائے کریسوں۔ رہو نال نال۔ چلدے ہیں، اے خوبصورت جیہی ساݙی اپݨی ذاتی ڳلی ہے، ایں ڳلی دے وچوں چلسوں ٻاہر۔ تے گرمی دی وجہ توں پودیاں دے وی اے کنڈیشن آ ڳئی ہے، بیچارے خشک تھی ڳئے ہن۔ چلو پاݨی وی حالانکہ کوئی سپلائی دا ݙینے، مٹھا پاݨی۔ ہک پودا صرف ساوا کھڑے تے باقی تھی ڳئے ہن خشک۔ چلو اللہ وارث ہے انہاں دا، اللہ پاک ہے، انہاں تے وی اللہ پاک رحمت کریسی۔ گرمی وی ٻہوں زیادہ ہے، گرمی انجوائے کریندے پئے، ایہو ہی آکھ سڳدے ہیں۔ خوشی نال تاں نہیں سے کریندے پئے، غمی نال کریندے پئے۔ چلو کوئی مسئلہ نہیں، ٹینشن گھنݨی نہیں، ٹینشن توں آزاد رہوݨا ہے۔ زندگی بخیر۔ چلدے ہیں خوبصورت جیہی ڳلی دے وچوں ٻاہر، تہاݙا بھرا سلیم کھوکھے والا۔ سنگت ٻاہر آ ڳئے ہاسے پیارے جیہے چوک تے۔ اے پیارے پیارے ٻکریاں کھیݙدیاں ودیاں ہن، گھمدیاں ودیاں ہن۔ تے اساں اپݨا ولاگ آ کے بݨاوݨا شروع کر گھدے۔ خوبصورت جیہے پیارے پیارے نظارے ہن، ویدر وی ماشاءاللہ تھوڑا بہت ٹھنڈا تھیندا ویندے۔ تے فصلاں وی، ساݙے پودے وی ماشاءاللہ ریڈی تھیندے پئے ہن، اللہ پاروں خیر۔ اپݨا سلیم کھوکھے والا ہے تے بابا جی ہوری ٻکریاں چھیڑی ودے ہن۔ تے ایݙوں ویلیج لائف دے پیارے پیارے نظارے ہن۔ خوبصورت جیہے نظارے ویلیج لائف دے پیارے پیارے۔ تے ٻاہر آ ڳئے ہاسے، ٻاہر آ کے تے تہاکوں ݙکھینے ماحول، اساں کیا کرݨ آئے ہاسے۔ تے اے ہن ساݙے بھرا جمال صاحب ہوری، گزر ڳئے ہن، خیر خیریت ونڄن۔ تے آپاں اتھاں پہنچے ہیں ولاگ تے، ولاگ تے بݨیندے پئے ہیں خوبصورت جیہے وݨ دے تلے، پیارے جیہے ڄال تلے۔ تے ماشاءاللہ ساݙا سلون ہی کھلے، سلون تے ٻاہنے کٹنگ کروینے ہیں۔ پیاری جیہی خوبصورت جیہے وال سیٹ کروا کے تہاکوں ݙکھیسوں ماحول پیارا پیارا ویلیج لائف دا، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا ویور۔ ہر دفعہ سرائیکی آواز، پیاری پیاری مٹھڑی ٻولی، میں آہداں مزیدار۔ رہو نال نال، کٹنگ وی کروینے، ماحول وی تہاکوں ݙکھیسوں رہندے میں پیارے پیارے۔ آمد و رفت، دنیا داری، خوبصورت جیہا علاقہ ساݙا، تہاکوں انجوائے کروینے، رہو نال، محبتاں ونڈو۔ کݙے کیتی ویندے وے؟ چڳاوݨ ویندے پئے وے؟ جی۔ کتھاں؟ اے دے پھلیاں کھاوݨ آئی میں، ݙو پھلیاں شلیاں کھوا کے والی۔ چلو ماشاءاللہ، کتھوں آندے کݙوں پئے وے؟ بٹے 37۔ لے، بڑا سفر مار آئے وے یار۔ کیا تھوڑا جیہا سفر۔ یار، بٹا 37 کوں نیڑے کھڑے ہیں۔ اصلی نہیں میں پھلیاں میں لین نال کھویندے آئے سے، آئے سے پئے۔ صحیح ہے۔ ٹھڈا موسم۔ موسم ذرا بہتر ہے، لیکن گرمی تاں ول وی ہے نا، دھوپ عروج تے ہے۔ اے ساݙا ڳنگا وے ویور، ݙیہدے ٻیٹھے وے۔ ڳنگا ویندا پئے کین چا کے ݙودھ گھنݨ۔ انہیں ماشاءاللہ جانور پالے ہوئے ہن۔ اے ہݨ جناب عالی ݙودھ چا کے ویندا پئے۔ اے سوری، پاݨی گھدی ویندے تے وی آئی پی ݙودھ چوسی، آپ چو کے لے آسی ݙنگراں واسطے۔ تے اساں ماشاءاللہ پہنچ آئے اتھاں اپݨے پیارے جیہے ماحول دے وچ۔ تہاکوں آکھیا نا اساں کٹنگ کرواوݨی ہے، کٹنگ کرویندے پئے خوبصورت جیہے۔ ساݙے پچھوں آ ڳئے انجوائے کرݨ۔ ساݙا سلون ویور ایہو ہی وے خوبصورت جیہا، محبتاں بھرا، خوبصورت جیہا، چھوٹا جیہا، پیارا جیہا، کیونکہ اساں وݙے سلوناں تے ویندے ڳئے نہیں سے۔ سپیشل پرسن ہے نا، بریج سدھے تے سدھے رہ ویندے تے اتھاں ہی کھڑ کے اساں کٹنگ کروا گھنسوں۔ ساݙا استاد آصف صاحب ہن تے کٹنگ کریندے پئن پیاری پیاری۔ کٹنگ کروا گھنے، کٹنگ کروا کے ولا آنے سامݨے۔ ٹھیک ہو ڳیا ویور۔ رہو نال نال، محبتاں کرو۔ تے اساں کٹنگ کرا کے ول تھینے تہاݙے سامݨے پیارے جیہے خوبصورت جیہی کٹنگ دے نال نال۔ ہݨ دی لک ݙیکھ لو، ول بعد دی لک تہاکوں ݙکھینے۔ اللہ ویور، اے لک آ ڳئی تہاݙے بھرا دی خوبصورت جیہی۔ کافی محنت کرݨ توں بعد، کافی دیر توں بعد ساݙی کٹنگ کر کے نا اس طریقے لک بݨا ݙتی ہے۔ بالکل چھوٹے کرا ݙتن۔ چھوٹے، نہ زیادہ وݙے نہ، نہ ٹینشن، نہ لیݨی نہ دیݨی۔ کنگھا پھیرو پھیرو، نہ تاں نہ سہی۔ سوہݨا نہیں تھیا، باقی وال صحیح تھی ڳئن، ویور ݙیہدے پئے وے اے سائیڈ تے۔ چلو باقی ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بہترین ہے۔ اڳاں چلدے ہیں، خوبصورت جیہا ماحول بݨیسوں پیارا جیہا، پیارے پیارے نظارے خوبصورت جیہا۔ رہسو نال نال، سکپ نہیں کرݨی ویڈیو۔ تے تہاکوں چل کے ماحول ݙکھینے، بیک سائیڈ توں شیشے نظردے پئن نا۔ شہزاد بھائی ٻیٹھن کیبن تے۔ تے اساں چلدے ہیں اپݨا چل کے تے ولاگ کمپلیٹ کرینے پورا فائنل۔ ویلکم ٹو بیک ویور، بھرا تہاݙا وی آئی پی لش پش کر کے آ ڳیا ہے واپس۔ ہݨ ویندے پئے سے گھراں نوں، تھوڑا ریڈی تھینے، سوٹ بوٹ پینے، وی آئی پی لش پش کرینے۔ اذاناں وی ماشاءاللہ تھیندیاں پئین تے ٹائم وی شام دا تھی ڳیا ہے۔ خوبصورت جیہی جگہ تے کھڑ کے ولاگ دا اساں اینڈ کریندے پئے سے۔ میں کہا اپݨی پیاری جیہی سنگت کوں ماحول ݙکھا چھوڑوں، خوبصورت جیہی انجوائے کرݨ دا ماحول ہے۔ ٹرالی تے ٻال چڑھے ٻیٹھن تے اساں اپݨا خوبصورت جیہے ولاگ دا اینڈ کریندے پئے سے اتھائیں۔ تے ماشاءاللہ اذان آندی پئی، اذان سݨدے ہیں۔ ݙیسو خوبصورت جیہے ولاگ نال اجازتاں، کوئی غلطی کوتاہی تاں معذرت خواہ ہیں۔ کٹنگ شٹنگ اساں کرا ݙتی تے سر ساݙا بڑا ہلکا تھی ڳیا، کیونکہ سر تے ساݙے بوجھ بݨیا ہا ٻہوں زور دا۔ اے سائیڈ تے بھڑولے نے، اے سائیڈ تے ٹرالی ہے تے اساں اے سائیڈ تے آپ ہیں۔ تے ݙیسو اجازتاں خوبصورت جیہے ولاگ نال، غلطی کوتاہی دی معذرت۔ نیکسٹ ولاگ گھن کے آسوں پیارا جیہا، سرائیکی کلچر تے پیارے پیارے نظارے، اور اللہ حافظ۔